ये भले कई भी को, मांडा के सीजन ती ज्यादा, एल के हनी, पामणा करीने मिलवा की सीजन ज्यादा साली। हाँ, ये अगले साल मांडा विया ता नी, ये रिजल्ट अबे आई रया, और नी तो कई। पर मारे या वात, एक वात हमज में नी आई, पामणा करीने मेले तो कई के, के मोरत है 11:30 बजे को। तो के वा 11:30 बजे को मोरत है, ने पामणा में सल्या जाओ, ने वहाँ 11:30 बजी जा, के हाल तल वदा नी करी रया। अरे के 1:30 बजे को मोरत है। अरे तो दादा, या बात पहला ज कही देता नी के 1:30 बजे को मोरत है। ने वहाँ पामणा पोय में कही है के वहाँ जमाई ने वहाँ बेवाड़े, नेक साक करे, वहाँ टीलो हीलो काढ़ी दे जमाई के, ने जो नेक वेक करनो हो, वो नेक कर दे। फिर जमाई उठे, हरमाता हरमाता पगे लागे। ने फिर गिलास वाटे, है नी? वे एक एक गिलास दई दे। ने कदी भी अपने घरे वो पानी पीवा आवे, तो वो ज गिलास पकड़े ने पानी पाणो, ने फिर केणो, "ये था घरवाली ने मेली थी नी, पामणा करीने, वो ज गिलास है।"